Thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, Thinggai gammang gamgimnei thusim ihin sei diu ahi. Chubang chun hiche Thinggai gammang kiti hi Chindwin vadung toh Kachin border a um ahin. Hiche gammang hi gammang lentah keng lampi a pasal hattah hon nikho ajotna Kachin galhung jiu ahin. Hiche Thinggai gammang hin thilha sanga ahumpi sachung saipi gamsa gimnei tahtah ajat kimin aumin. Hiche ho jouse sanga gimnei jo le kichat um jong aumin. Hiche kichat um pen chu mihem Thinggai ja kivei ho agamnei ho hi ahin. Hiche Thinggai ja kivei mi ho hin toltha mitha jong kho asa pouvin amahon manchah hoi tahtah akikoijun. Melhetlou Thinggai gammanga hung vahlut aum le thudoh jong umlouvin ana that jeng jiuvin ahi. Alangkhat a gamleng mihon jong hiche Thinggai lei hi ana tup pen u le gamlenna che dinga ana tuppi pen u ahin. Hiche Thinggai lei hi gammang len ahi jeh chun sa atamin. Adeh a saipi le sachung hi gamleng mihon ana kap jiuva saipi ha le sachung ki hi sumkol veina aman kit jiu ahin. Hiche ho jeh a hi Thinggai ja kivei miho hin Thinggai gammang a hi mihem atohkhah leu atha jeng jiu ahin. Hiche Thinggai gammang hi gam poimo tah khat ahin. Ajeh chu gamvah ho dinga jong lampi ahin. Hijongle gamvah ho jengin jong hiche Thinggai gammang hi lungmongin apal pouvin itile eihung kikap dem ti gel puma nikho ni 10 ajot jiuva Kachin galhung uva hiche a kona chu China lamgei lhung kit jiu ahin. Chubang chun hiche Thinggai gammanga gamleng ding hin pasal mi li ana kigon. Amahon jong gammanga um sunga neh ding gena ding le manchah ijakai akisuhtup un. Hitichun nikho phabep jou hin Thinggai gammang lam chu ana jon un. Amahon jong Chindwin vadung pangpang ahouvin, nili lam vadung ajui nung uva hin Thinggai gammang lutna chu agalhung un. Hiche Thinggai gammang lutna dinga hi kot khat sehseh um ahin. Hiche muna chu sepai ham ana tohkhah a, ahiloule Thinggai ja kivei miho ana umkhah le gam lut masanga thi ding ahi jengin. Hijeh chun amaho jong hiche kom lut masang chun nilhum helin akichol un. Mihem ache le avah le um em tin gala kipat chun avetoh chet un. Mihem umlou ahetchet mongmong phat uva chun, go a kisem kong mangchan ana palgal kaijun. Hitichun lungtup gam Thinggai gammang chu agalut un. Gammang alutdoh phat uva chun sahso lam ajon toupeh un. Agu agal a chun sachung saipi ho nung chu ahol un ahile nithum nihin saipi keng nung a-eh athah sitset hi agasudoh un. Hiche phat chun saipi nung chu ajuijun ahile saipi juidoh talouvin Thinggai ja kivei mi pasal thum hin thing a-at pet agasudoh un. Hiche phat chun amahon jong thing at miho chu kihetsah louvin guhthimin adalhauvin sahso lam ajon paipaijun. Hitichun nikho chu mohseh in akichaijin kho jong ahung thim kit tan. Kho athim phat chun thing chungin jan gehna ding kem akidouvin, anoi lamin bu le me akihon un jan mathimin akicholdouvin ajing jingkah matah ahin pasal khat pa hin mi husa gin ajan. Hichun agenauva kon chun adah in avet ahile mi husa gin umna lam chu alhanglam tah ahin. Aumnau mun hi Thinggai ja kivei ho agamnei ho toh kinaicha um ahi ahet phat uva chun, kinoten akithoudoh un, jing an jong nelou chun sahlam ajonpeh un ahile ajing nikho chun ponlei khat hin saichal aha jong alhingset hi agasudoh un. Hiche phat chun amahon jong sai chu agep un, nahnaiyin ahin kithauvin hiche saiha chu amahon jong ahin kila un. Adang jong holbe deh talou chun saiha chu ahin kipo un. Hinla hichea sai akapnau sahlam lhang chung lama jong hi Thinggai at ho mi phabep um ahin. Hiche holoi chun meipum gin ajah phat uvin aloi agol ho toh akihetouvin meipum kap chu mi chom ham, amaho mama ham ahung kidongtouvin ahile meipum kap amaho lah in koima aumtapon. Hiche phat hin Thinggai gammanga mi hung lut thu chu ahin hedoh bep un. Hichun amahon jong ameipum ho ahin kilahdoh un. Ahon honin aumna lam cheh uva konin gamsunga mi hung chu tha chimit ding tin ahin del un. Alangkhat a gamleng miho jong hiche Thinggai gammang hi gasunglut mongmong ahitauvin. Hiche jeh chun gammanga chun ageh papeh un. Hiche chungchona chu agamnei hon anung u ahin jui lam u jong het jong ana het lou u ahin. Hijeh chun lungmong tah in gammang chu ahin pal un. Jan ahung hi phat chun thing chunglam mama hin kem akidovin anoi lamin bu le me akihon un. Angai bangin ajing nikho khovah lhah masang hin ahung kipat doh kit pai un. Alangkhat a anung hin jui ho chun sunkim lah hin ana gen nau bu le me akihon nau chu ahung chon lut un. Hiche phat hin amasang lama thing at mi ho chun ana lamtin diuvin thu apeuvin. Khat hon jong amaho lam ahin jot u ahet het uva chun ahin hon nadiu lampi ana tou tan un. Ahung doh doh leu kap chen deh ding tin kigosan aum un. Gamleng mi hon jong Kol sepai ho le thinggaija kivei mi ho toh akitoh kha diu akichat ji uva chun ahung nau lampi chu ho talou ding, lampi chom jep ho ding ti angaito uvin hinlah hiche gammang hi agam helou dinga man thei ahi jeh chun koiman angap chapon. Ahin hon nau lampi mama chu agu agalin ahin jui jun ahile nilhah lam hin amasang lam uvin meipum gin akijan. Hiche chu Kol sepai ho le thinggai leinei ho kikap tu ana hitan. Hinlah kikap chu asot pon athip pai tan. Amahon jong inung ima va mi aume ti ahet phat uva chun nop le da umlou chun asodoh nadiu mol chu amel cheh un. Lampi chom ahouvin hiti chun nahna in nili jou hin Chinduing vadung pang chu agalhung un. Hinlah hiche Chinduing vadung pang agalhun uva hin Kol sepai ho mi phabep hi agal lam hin ana tou tan. Hijeh chun amaho jong hiche mun chun avai tham den un. Sepai ho chedoh jou lam tah hin pum, go a kisem kong mangchan vadung chu ahung kitol gal kai jun. Hiti chun vadung pang pang chu ahin jui suh un ima boina umlou chun in agalhung un. Kum che bang chun akum kit hin hiche ho loi mama che dingin akigo kit tan. Ana che khasa alolhingsa ahi jeh uva chun kigot dan jong abai tan. Hinlah hiche kum hi phalbi lai tah tolbol lhan ana che uvin. Hiti chun angai bangin ache uvin nili jou hin thinggai gammang chu agavah lut un. Gamgot lai phalbi lai ahi jeh chun thingna louna pul atamin gammang a chu cha ahah lheh jeng tan. Hiti chun amaho jong ache che uvin ahile itia jong ana kichat pen u le agin pen u thinggaija kivei mi pasal mi nga hi manchah lhingsetna um hitoh ga kisuto uvin. Akisuto nau hi kinai behseh ahipon hinlah hoitah a kimuto thei ahitauvin thinggaija kivei mi ho chun aloi ho ahisah jeh uva chun ahung tuhsa uvin hinlah khat ho chun adonbut tapon. Avel vel a atuhsat phat uva chun pasal khat hi aga tuhsan ahile meipum ahung ging pai tan. Ahidan chu adonbut dan u chu dihlou hiding ahin. Khat hon jong amaho mi ahilou ahet phat uva chun gal a kipat chun ahin kap un. Hiti chun ol ol in ahin nai cheh cheh un. Hiche thinggai lei nei, thinggaija kivei mi ho hi sepai sanga sepai, gamvah sanga gamvah ahin. Ajeh chu amaho hin manchah hoitah tah achoi jun training jong phatecha ala u ahin. Khat hon jong akihinso nadiu chun khatvei vei le akap un hinlah amaho gamleng mai mai dinga che ahi jeh uva chun meilou meichang jong achuti kipoh tampouvin hijeh chun anung jam un. Khat hon jong tha chimit tei tei dingin anung chu ahin del un. Hiche a vangsetna tou vang uva hin avangphat nau khat chu gammang hi aga sung gil lut man pouvin hinlah ahung jam nauva hin mi khat hi meichang in ahin sep khan. Mi khat hi meichang in ahin sep khan amun in akileh lhu tan. Aloi hon jong huhdoh tei ding atiuvin hinlah ama anung pen a hung ahi jeh chun aga che kit leu amaho jong ahin kap kha adiu. Amoh thi chai lo diuvin aum tan. Hiche chungchon a chun khat ho chu ahung nai cheh cheh un. Alona je umlou phat chun alubu ahin jampiuvin nilhah lam tah hin vadung kom chu ahung lhung un. Vadung ahung lhun lhun uva chun kong chun ahung kitol doh pai jun. Hiti chun aloipau huhdoh jou talou chun pasal thum chu ahung soh chan. Hiche thil aga toh uva kipat hin avel in koima ache ngam tapon. Amaho hin agam sung uva mi chom amu leu athadoh jeng u. Ahilou le anei agou jouse alahpeh uva soh tobanga aman jiu ahi, tin jong ana kisei jin ahi. Thusim akichai tai.